Ngo kaatuai. Nokke dolungem sine asi luyu luyulo. Ngo kangkentuai nom apiso delo longa ara delo. Ngo kangkentuai nom apiso delo longa ara delo. Yedakuno diterot konlo, ayalu pokote po bisumape ngo. Ngo kangkentuai nom apiso delo longa ara delo. Ngo kangkentuai nom apiso delo longa ara delo. Padike sisalo kenname Pasighat lo Arunachal Badaglo kenname Pasighat lo Adike sisalo kenname Pasighat lo Arunachal Badaglo kenname Pasighat lo. Adike sisalo kenname Pasighat lo. Arunachal Badaglo kenname Pasighat lo. Sodiake aji obue anggino. Sodiake aji obue anggino. Silong kemyobo obunge anggino. Adike sisalo kenname Pasighat lo. Arunachal Badaglo kenname Pasighat lo. Mamiye, mami, no ango, opanpe otonma, donyi poloya. Dolung dekemílo, bíkome, bíngkome ngolum radio lo tatpo tatpona miriem goklík bola, tatpo tatpona miri ponung emkom bí bojako lulík botung, bíkom ngoluke miri ponung, nitom loke bí lering akone, iname bímkom ngolu silo, ingkí tatkíko ilape. Bíng, nok amine ingkuei? Ngok amine Tain Tamuk. Dolunge? Dolunge Rani ai. Rani dolunge. Nom edílo oton? Ngome 1958, 13 tarik Hukurbar. Oh. Delokke, noke erang amine ingkuei, mime amin? Ngok mime amine Oying. Oying Dai Tamuk. Oh. Delo nonyi ome o kadun? Kadung. Ome o ngonyi ome aum ko kadung. Ao anyi ko kadung. Aminem lukito, ome ao amin kídíngem. Ome abíyane Osi. De supak Pangin lo dungkai bí. Dem aniyane ao, Togram Tamuk. Dem aniyane Arjun Tamuk. Miri goktila ina. Nitom goktila ina sé. Dem aniyane Ainam Tamuk. Aru dem aniyane Oyon Tamuk. Be supak be last éngko be Doimukh be yedung ai university. Oh. Last lo yeye ina. De bulukom program intung. Delokke bíng ome akone mai imangatan. Ima yekan. Delokke program kom inmato. Arjun bulu into ai. Arjun into, Ainam into, de supak ome last be kom eme, university Doimukh be yedung. Dena ango dena. Delokke, nok abuke ingko bíro kadun? Abu bíro kato. Dem lukito. Abu dek bírok kídínge ingko. Tarik Tamuk ko kato. Talat Tamuk ko kato. Bírme? Bírme Yamak Tamuk Taki. Yanyok Tamuk de hikai holo abu himangam kesitoi. Nano Yape Rende Tamuk dai. Te au Talu baluke ane murmur mursamai dulu. Delo nok aneke? Oh aneke dekom hin kai. Bírme bírok kídínge. Nok aneke bírok kídíng kadun hupake. Hekai, hin kai. De onam kídínge dudupe, akipe hengko bulu dudun. Aki dudung. Tere bagi te dudung. Talut Taki ko dudung. De aki ngok ekdom kini len ko ai. De hi Rani hi dudung. Tajing Taki. Tajing Taki kenne kendupe. Ex ZPM itu ai. Oh. Ex ZPM itu ai ai. Oh. Na bírme bulu api ko kato. Dem aminem lulain. Akone Pangin te dudung. Ingkoke Daralo. Taloko Darang ke dudung abu yane. Nam ani yane hi Rani hi dudung ngok kore hi. Talom lo dudung. Nam ani yane debede Jamo lo adung. Anye ke Jamo lo adung. Delo Rani holo ai nom onamem oto ai. Rani holo. Nom ediloi oton onamem? Pena, 1958 son, 13 tarik Hukurbar. 1958. 58 ai. Delokke nok ko ansolok ke yesa bosinam holo dolung hol kadun? Kato. Desikai. Akone Tanan Tamuk ko kato. Oh. Desikai. Holo ango pa yebo tuai. Delo hi ngolu ango yebo hiname Taje Tapak. Tayong Gao. Abu de dolu dudung. Taye Tabang de bang bí lengkabe dudung gam ila dudung. Oh, oh. Bí hokke bela dungkai. Oh, Rani e kerapa ai? Rani e. Oh. Ai. Delokke bíng no nitom him radio lo miri him edilo ino goglik ton gongun ton? 77, 78 amolo idupa. Oh, 77, 78 among ai. 78 amolo idupa. Delokke nok radio lo goglik nam mipa hinamem aminem minkitoku nok miri nitom goglik nam kídíngem. Miri nitom goglik nam kídíng etu kera yalumpe ngo acila goglai. Iname, ainok ayang tani gida sabotte adu. Delokke dengok asname, delokke akok mami mami noa pan pe oton. Ngok angken tuai nom delo ap longa delo. Delokke, Donyi Sanggo kamporu dang oluk among ai sediru na rubi namko. Delokke domu ge tale telok. Aneke odagem lutu ai ngom. Delokke no ngome ginyo pekom. Delokke, Delokke mila mila mipingkumang Donyi nome. Delokke midu naya mima naya. Motel tuna mimu meno. Delokke Bedalo ngo atel ako. Dena mami, mami. O, de mami. O. De larjum ko yuko annam. Larjum ko yuko annam. Larjum ko yuko annam. Delokke holok nok lunam kídok miri kídíng aminem molo him ibo pabo hinai. Ingko kídíng e sengko bulu nom ibo pabo hina katon manoya age isintun. Gana him ya. Miri him nitom him. Gana him ngone ihitan. Gana him ngone ihitona, annam kídíng em bulu, koko annam bitoi. Sedolok Kaling Iring bitoi. Kíkí Kaling Iring ai. Kaling Iring. Kíkí Kaling kem no aminem lukito, nitom aminem. Domu ke tale telok gyanam kala. Delokke aneke odagem lutuai ngom. Abuke odagem lutuai ngom. De anyi de. Kera yalumpe abe perme. Ngolu gogboito. O Bharat lokke lingking sanggo mobangko. Delok lo deme, Talut muyeng ngolu gokto. Ngok annam kokom gokto. Ngokke sisangko among Bharat ane. Ngokke sisangko among Bharat ane. Delokke Asia among takam sime pilen bine Donyi Polo no. Delokke tumi ganggu agu minso. Delokke, sim gidi sim. Delokke adungku silo Solung gidi e. Deko ngok annam ko. Delokke, mupa hubang, aru anyau mukadu. Kensi kumadu. Ai, idoko. Bíng noluk ai him alupe gognam kídíng, radio lo goglingnam kídíng, gogbo hiting kídíng, sengko sengko buli ai. Ngoluk delo mimeko kídínge, Yater Kamsam, Yade Doke, Yude Doke, delok Olek Moyong, Opet Talo, dekerang ngolu gogene. Negro dem abid lembit ke him Talut ke hom ngoluk ngonyik gogbo hudu helo. Mime kídínge Yade Doke, Olak Iring, Mary Iring, delok, Tasing bulu gong mane Yamur Tasing bulu. Yamur Tasing bulu kom gokto. O. Yamur Tasing bulu, Yamem Taga bulu kom gokto. De bulu gong na kede. Arope. Delokke bíng, supake nok Hindi miri gong nai, nitom gong na lokke, no sengkomen no tali yalum don takame, mimelok lang milolok atel atel lukito. Hindi miri gong na kede hokke, tatpa yalum e ngok tanname, Mohammed Rafi. Mohammed Rafi, ai. Mime? Delokke, mime lokke tu Lata me tu pina kamai, Lata, Lata. Lata Mangeshkar, ai. Bunyi manyi mua, ai, paktal de, bunyi gomuga. Delo bíng no ngoluk Adi lokke milokuem hengkomen no tali ya donu, pak anyi ko lukito. Miloko anyi ko. Aku kolang ani ko. Adi hokke tu Talut aidung. Talut muje, abíng Talut ai, Nyokkan ai. Talut ke gana technique tu be angudung. Gana be technique mane laila sang dem tu bem pinai kamai. Delokke, popak ke homoi pak holokke Nepo Tamuk. Nepo Tamut ai. Nepo Tamut gaya lo gongdung. Voice ke gaya lo dung. Delokke bíng mime kolok no lukito anyi ko nok tali namem. Adi lokke. Adi lokke. Ngolukke hokke tu Omik aidung. Omik Mengu. Omik Mengu dai aidung. Onumoti tu aru aidung. Onumoti Sisam ai. Onumoti Sisam. Demi aidung. Bunyim nogom tali dung ai. Bunyi ganam tu ngo tatkai lenyi lem gurung ko ngo tadu. Mane ontora kedi bang ko tayin du tu. Ngo pura tadu tu. Pulte le mobile le idokom bunyi anyi ke ko tadokom ngo ekbar kam san man lenyi lem ko akon kam kom, akon kam kom ngo de tadu. Bíng deke milo hi nong medium tanne deddine nong nitomem radio lo telo belo boje ko tanne kadung. Idokom bojeyange dayange nom kangkimang ai, nom gokdope kangkimang. Iname no buluk legape, no ayasi lahim no kenpa sikunam nitomeme, no anyong ko buluk kerasol no gokpikikoi. Aiya. Ngoke annam ai. No agi asito ai. Gong radio tokom ngo himai gong geto ai. Ainoke ayange tani gedaso botte yadung. Ainoke ayange taleng ketkuso botte yadung. Ainoke ayange tani gedaso botte yadung. Ainoke ayange taleng ketkuso botte yadung. Tanie gedasim kalateng, ainok kesana kapama. Taleng ketkusim malateng, ainok kesana mapama. Ainoke ayange tani gedaso botte yadung. Ainoke ayange taleng ketkuso botte yadung. Emlana. Bíng angoname tatpolnge. Delokke bíng akokom no mípa hinam kokok kebi. Mípa hinam Kaling Iring ke annam ko kadung. Domu getaleng telo. Gyanam kala ngo. Kape binyimang. Kape binyimang. Domu getaleng telo. Gyanam kala ngo. Kape binyimang. Kape binyimang. Gyala gyainyimang. Yumdíro dílo pebí. Donyi nyiye kue. Nyoko ken kuma. Domu getale telo. Gyanam kala ngo. Kape binyimang. Kape binyimang. Emlan. Wah, bíng tatpalong. Ngo katuai noke dolungeme sine asi luyu luyu. Ngokang kentuai nom apeso delolonga ara delo. Ngokang kentuai nom apeso delolonga ara delo. Yedakuno diterot konlo ayalu pokote po bisuma pengo. Ngokang kentuai nom apeso delolonga ara delo. Ngokang kentuai nom apeso delolonga ara delo. Emnam ko. Ali angku bang ida Adike sisalo kenname Pasighat no Arunachal badaglo kenname Pasighat no. Adike sisalo kenname Pasighat no. Arunachal badaglo kenname Pasighat no.Adike sisalo kenmame Pasighat no. Arunachal badaglo kenmame Pasighat no. Sodiake aji obue anggino. Sodiake aji obue anggino. Shillong ke miobo obinge anggino. Adike sisalo kenmame Pasighat no. Arunachal badaglo kenname Pasighat no. Emla na. Ime adina Oyem Yomso. Oyem Yomso abu kona. Anne Oyem Yomso. Oyem Yomso, bík annam ka. Bík au asengkoi, Oyem Yomso ka au. Bík au, migom idung, akone doctor idung. Akone kom Oyong Yomso. Akone doctor inatem aminem kenma dong, oi. Dek, ako kadung forest lo duai. Na, bulum abu ya ne Oti Yomso. Na, na. Oh, bulum abu dana hem miri hem aldan to. Mami e, mami, no ango, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Mami e, mami, no ango, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Temetokom tumang, bemetokom lamang. Temetokom tumang, bemetokom lamang. Mami e, mami, no ango, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Emla na. Em gana hem adne. Ngoluk abu Larjum Koyu. Oh, Larjum, Tajum Koyu. Tajum Koyu, ai. Bí hem atto. Oh. Hem anla, hem ngogok to. Are, danger. Bí abu, ngoluk abu dekom Larjum Koyu kom hekai. Nyokkai, ai. Ayang ai itu. Are. Kenyokkai. Arope, Koyu dolung ai bulu. Koyu Pasighat te dudung. Oh. Bík awe, DC secretary ilangkula, retire ilangku bíkom dudung kuna na. Pasighat te bíng baik Ganesh. Oh, Ganesh Koyu. Ganesh Koyu. Are. Bíng Ganesh Koyu na. Arope, gairuna miri ko nitom ko atu lalai. De gongnam hikom gaidung, annam hikom aidung, meaning pula lodutu. Annam kona, abu hok annam kona. Orto kadung bojape. Delokke bíng ngoluk anso dungeme nolu Golgi Bote nolu ai, hi Rugbo yai nolu dolu dolu lo gari bomla engola nitom atí drama il ibidung ai ai. De nolu ingko ingko lo idelo engoton? Abi dabi lo ko enton aya? Tetena jaga mentai. Adi him tu enyin tom ludo ko mai Adi belt him ai. Pura enamang ko kamang endu kengke delorong ditak konam ba ditak tagum melam lo, ditak tangi melam lo. Enadung kuda da itu, itu. Dena. Tadi nam ento hok, eme Koyu Kurang em kom entoi. Eme Upper Yingkiong Tuting area tem kom enyin to, ai. Eme Padam side him kom enyin to, ai. Ngoluk him tu Bosi Banggo him tu enyin hitu. Lego engko kídí Lego Banggo him enyin tu bojeko. Hok nge enang ela, ai ngamong kum tadi kon tu. Aro. Delok up to Goa bolo, ai. Goa bolo kom ngo polo kolang 11 din ko itoka. Oh. Bolo kom itoka. Bolo kom iman soman heke kídíngem lengkan to, age ke nyitom doying kídíngem ai. Bolo apa Rajasthan, Gujarat, kayaknya pai kemang Bombay, Calcutta, ai, apa bolo kom pajak ento na, ennam de. Lenyi lom ko, bam kom ento. Lenyi lom rom ko ento. Delo bíng dolu dolu lenyem dolung kídíngé kom aipe karik tarigem iduan. Apa, delo tu dolu dolung kídíngé apa, longan kebang ami kídíngé durik la. Pettu iring nekom kado ai. Apino ing irik la, nene ponung irik nekom kado. Purti, mibom hine kom kado. Tine ngolu jega jega lo onna kanggo la, monggo Padam amongem kom kayin hongkinai. Kangkong elo kayin tong. Dem bíng hupak anyongko míípa hiyem, ennam lega dem míípa hiyem, ape gepo iman. Anyongko gepo dung nana, míípa mana, Pada melonom da, olo míípa dong ko, ngolo angong dung ko, angong name ko mai. Leko. Delokke bíng hi nolu, pura nolu miri nitom gongnam kídíngem ngolu aba, dere lo kera lo dudul ngolko, del ngolkom ansoto ai. Ngol kaala idung ai, him ngo ako míítíke dung tarum atí ilana. Dem de miri de kapai lunam kuan ale kinamem lula, dem anyongko no kensi dumil lubiki kui. Ngo hupak ko míítí dung dem. Tarum e, mane de barbing awalo kadutu. Tarum de, mane atí tabu nge, mane be lungun be lumam ko mane, datu ke kabu ke, mane gumgong kalli pui ngai, apu awalo de lulu tu. Be me ila belok engko himin, sira de belok atí ko latu nahol, ladung ko nahol, atí de. Tarum, tabu nge laram tatu ai. Dem rumji tami engko de, tarum nong lunam tarum de hol. Latu ku. Awalo tu de lulu tu. Rumji nga sira sira lap mana adinam ai lap. Nena de adin ga kuna de na de luduna. Ale kiname ai. Dem lukit anyongko, botte ga anyongko lukit. Ale kiname lo singanga, ale kiname. Ale kiname lo singanga, ale kiname. Ale kiname lo singanga, ale kiname. Enge ekdom.Ale kiname gumgodin bengem, ale kiname. Ale kiname rige kunane, ale kiname. Ale kiname lo singanga, ale kiname, emla tarum da, aman adin dem kedung kuna. Dem hol da nolu katon drama ila. Bí mane enlang kul ape du tu ai. Mane, adin ge kuna ne tu ai. Mola ma tu uginga nge kom ayama, tarum de kom tu bí kom tu turnang ane de. Uginga nge mola ma to ila dem nutope. Dem no drama belo kadung kutu. Ngol dem kaatila hem atí ko tarum asir ilai, hekelo rigela, tarum emolo bila lenna deke kídíngem kom hupak míípa hedung. Delo anyongko barbi ingkem kom no anyongko lukibi ingko, heke miripe. Dena, tarum degat gelang kula ai. Dem bulu, mane awalo tu jega jega lo lenggo pangkula pui dem ai, kali pui dem ila, itu. Atí de, dem tului mangko mai, de bodo ai. Awa motabi, awa agom lona. Mane pensam lok anyong kona. De ya, atí de. Mela mo dela, mane barbi batke na ha. Dem mela made bulu lutu na. Dena barbi ilengkan. Dela na dem nolok kanam ponung dance drama dem lengkan dung. Dela made miduna. Dem he na. Alue lo lue, dalue lo lue, alue lo lue. Go, ai, ai. Dela tu stage bela engko tu, lengkan du tu. Ge, e, lo, lo, kuai, lo, lo, kuai, ai, nene, nene, ai. Lotina tinsinge yinge ngona ledue dabare barbie ngona rabe rasare barbie ngona donie ane gite sona donange abue kone sona yinge goginge ringe lendak barbie gogonge go lendak lendak. Nge, e, eronge, eronge, lenda, ngene, nene, mane barbi, de, tani, tani ya mohol, delen dak bong, mane, delen bat kaku mane holo, nitom go bodak atí ko milai. Dem nanol katu. Dela stage dela monggo hula idung ya hol. Dance ina kídí de. Dem nanol katu ko dela. Delokke him tanna kana kídíngem kom. Deddíko angu miri ponuem ngolu irbom lai idokom katoka, hupakke bíbingke lunam him gaiyan atí kamang. Hi api angem kom ngolum ingkodung, edítkol api angem kom, asengem kom ase imodung, himtalla angunamem kom imodung. Api ang aralo hi direct alingna. Him atí kídí him kom ngolu mapeku lagidung. Hiyum meroke anini to modern modern hol ngol inge hipe lagimang. Hi atí kídí hi ngoluk arue kangketoka. Him gaiyan atí kamang. Iname ape ang lo takame hisang gisane kom. Hekena atíem buluke ngol mapeku aida. Delokke bíng nolu hekeke kom ingko duai ingko. Peming ai, peming ke delokke peki mimi legang, dekem kom nolu heke ibi duai. Dem kom anyong kong no hilo mane, nom hilo ngo idan tete pe lagi, aye 2-3 ghonta dong kom iname, no dekedem kom anyong oko lubi kikui mane, gokbila, atí diem. Abude kom tali dung ngo petom mang. De pemin nobo ai. Dem kom nol modok kato na hola. Kato, kato. Stage lo ai. Kato nana. Ge pemín no bo lele ge ya. Ge pemín no bo lele ge ya. Ge pemín no bo. Delo tolo gyala modu to ai. Ngorom joke dumdange lele ge ya. Ngo permilona lele ge ya. Ngo kono kodune lele ge ya. Nge dupenge dangla lele ge ya. Ulu labu are telo kadu tu. Tania mo lo do nam to tu nam parok ek rogo ai matal are te du tu. Romjo are telai. Are tel dubom dubom dula. Melo na ka la bí a, wa bom dun ai. Dem na nol katun na. Stage iman idu amai. Dena. Ngo peming peming lele iyang tona de topa lagi tu ai. Ngo peming peming lele iya, ngo miling miling lele iya, ngo nobo nobo lele iya, ngo dolong dolong lele iya, ngo yigong yigo lele iya, ngo nasi nasi lele iya, ngo banji banji lele iya, dem dem mola molang. Mane eki parok dem lala pemide de bom dung dem penan, dem nol katu na. Dem bí dodung ko ai. Dodung ko. Deke pena mane waktu ngokom aipe engko ikumatu. Ma idokom dem homoi dem mane hupake de homoi de ikumangkom hupakke holo mane nok lubi kunamai dem homoi dem aru dem longa dem gairu mipa himodung ko ai. Mane ane ane ai kadokuna kisa idung ko. Dekke peki mimi ingko koko meke duai dem kom anyong ko. Peki miri. Dekke peki miri. Moman, moman ai. Ha, peki miri ya. Dekom tolik dutu ai, tolik pel, tolik na lagi dutu. Peke mimi luyam ai. Tolik na beda. Ke, apa lagi ya? Dalam ada stepping milai dalam stage la perform yan ai, langkahnya ai. Peke mimi ke, ke, peke mimi ke, ke, boy tangke ke, ke, monengo ke, ke, peke mimi ke, ke, emla modung ato. Nana, elo, dem monam kídí dem hol nol katan. Deke dem na bíng ekdom mipa hi ekom angonam ekom idung aro ayang ekom idung ai. Deke dem ngolu mane kalenge ila katotu aru hupakkom mane aipe de kanamem kensi kumang ai ila mane ape hupakkom amongama idung ai. Idokom hilo nok lunamem talla anyongkom ape kom aralok mane atí kom ilo hem kerla dune hem tajor kakui ai. Deke kisa ape kom ikai. Delo bíng ingko nero ami himkom nol luduatu ai, mola iduatu. Dem himkom anyongko no lukibi kui anyong oko. Nero ami. Nong mipa hikunam anyongko. Anyong, anyong, na lubien. Ngokom kensi kumatu ai. Nero ami maya boi, nero ami maya helo helo, name nenem nenem nenem. Nero ami maya neko, nero ami maya hello, hello, name, nenem, nenem, nenem.Rilu yame maya boi, rilu yame maya, hello, hello, name, nenem, nenem, nenem. Rilu mimum maya boi, rilu mimum maya, hello, hello, name, nenem, nenem, nenem. Emla namo dugan. Ekdom bíng hi ape anglo adu tu ai, hi miri ponung kídí hina. Hi ngoluk aru, hi ngoluk iyelo duna ingku etu. Him tayemai ape ange, holo kamang gilat hidungku ai. Mane ekdom atí kom anpu ina jega kol yedungku na kisa idutu. Him atí kídí him tayem. Delokke bíng hi nol Kari Toro legangem kom ibi ibo dua tu ai. Oh. Iname hime aipe katua idolo kensi pasi kumang ai ngolu idokom mane hupak no duduna de no anyong ko no him luki bikui. Anyong ko doying anyong ko lang mide anyong ko lulu hibikui. Kari Toro de doyi tannam mote Kari Toro de abgo pago ina ami ko ai ke. Mane amnam panam ai. Dekelo boss ingko ai ke. Dewi mima anyi ko bomtom ludung. Akon de tani mima ko ai. Akon de uyu mima ko. Tani mima de aminam Kine Moro Modong emla lubodong ai. Delokke uyu mima de aminam Doying Singki Rimeng. Emna lubodong. Dem golge boteke annam dem drama, dance drama inam kídíngém holo kain tona nolu. Drama dolu dolu lokom lengkan na ito. Lokon lokom touring na idua. Deme Kari Toro de bimadin luga orune. Mo Kari Toro mo komai. Nam luki biana nanyong ko. Sidum Narmi ngo. Sidum Narmi ngo. Sikinge kingkange. Kari emilongo. Sikinge kitonge. Toro omilongo. Milo, miloke miyoge. Abgo miyoge. Sangko oyane. Sidung Narmi ngo bui. Okomai pekom kenchi kumatu. Da bui aptap mana simon sira mana abjiruna kona ai. Demil bibig legang em atí de lubi hiduna nai. Delo mime akon dekom lubi hiduna na. Mane Tani mime de. Ngokom pik mime ai, ngoi dokom pik nanam panam pik ape kamatu, tu Donyi Polo ape gana kotu. Dak amine mime dak amine kine moro modong. Kine moro modong ngo, Donyi moro modong ngo. Amda meluru tu. Sikinga ko je belok ke ngo, pobena belok ke ngo. Bí mane Kari ke mime Tani mime tu ai. Bí dem delula stage lo lendung atu. Na akon dela ke ui mime tu. Ngo riminge doi singke riminge, ngo riminge. Ngo riminge doi lingwe telokke ngo riminge. Ngo riminge pobena telokke ngo riminge emla bekom lengkan dengan twist delana. Dem no lokatu. Deke dem na katun. Idokom ngol aipe ai kinsing kumatu. Dem na. Ekdom bíng pura ape angem omodore hi atí kídí hina. Ani ana kídínge kom tattoka, ngoluke kom tit kol tatpo hidun, kampo hidun, ngoluk atí matalangkun. Sekena atí kídí hi. Hi ngoluk arue, sekena atí kídíngem ngol mepakpe aimang. Bibi buki kisana, kisana lok itakupe aido. Bíng delokke nolum ngo anyong ko lekonem ngo mingkin mang ngoluk Adi doolunge idola. Kapeil nolu him Rani ludun? Legang kapeila Rani hi angkan doolung amine. Rani hime abu kídínge luboname. Rani doolu Rami alek eke iton. Oh, Rami ai. Rami melek pura iton. Eme Rami doolungem belo koro belo dunggeto ai. Rami doolung. Rami doolung deme anna bulu holo Aying kídíngem me agom luken mana nim ludekton. Oh. Aying agom emana bulu Rami dem Rani ayan tungkuna. Oh, M N pe bonai tung ai. Rami em mane M him N ko bonai em Rani ko itu tu. Oh, arope. Bulu ke kakon mere etin mem kolok. Kakon doji gam bing mem kolok. Rami amin em Rani amin pe, amin bedong ampu bitung kunana. Takame ken kakutu Rani emla. Oh. Rami ngeke doolu he. Rami doolu. Rami asi nge tene katune ke. Rami koro bela dula. Telo Pangi ami kídínge tokla. Walo akum hem doolu hem kum te telen do delo. Rami doolu ngene ito. Dem anna belang agom bela holo. M dem N e ilik tukun. Delo ho Rani ika. Delo om na Rami ke, Rami doolu ngene. Dem idom de hupage Rani em kenyin kai. Takame kenyin kai, government engko lokom tu duin ka. Idokom nol Aying amin genam bonnam dem tu nol gekarung ai. Magemang lusien. Ma dem tungo abu abung kídíng imam boro dem, lumam boro dem, tomam boro dem, kalian dem. Tojilang kom itu pe, token ma kom itu pe tolik ka ngotu. Ngolu tu bonnam dem nolum bierung, Rani party dem. Rami ngeke, Rami doolu ngeke. Oh, arope Rami ai. Rami doolu nge belo tu, koro belanin belo. Hi ken penam ko arope itung, Aying M e N pe inam Rani ko ikatu ai. Rami arope him ngolu kom hupak takame kenpe ko ai. Rengging em kom Aying e luyot duda. Ai. Yingkiong em kom Ingkong em ludu tai. Deke ke atí de ikana ho. Rami dem Rani em luton. Dena, dem ingkoton. Yagrung am agrun em ludu. Ai kídíng, mitoka. Dena. Deke. Delokke bíng ai, no, hupakke sisang gísana ko kídíngem, ingko agom kol, ingko doying itom kol no tompem míídon, hupakke luyil poyil kol popem míídon? Dem tu hupakke homoi holo sisang gísana omao kídínge poriam aipe poripe lagidong. Delokke aike nene ponungem bomgap sipe lagidong. Aike agomam luyar bomsipe lagidong. Gomung kilungem kibom sipaido. Gomung kilungem kibom himamilo, gayo nete mírimoleng mamilo, didom kopigla gomung kopigem logling momilo ngolu Adi de tuluna nakakumai. Delok legape, aike nene ponungem kom iyar bompe lagidong, kenpe aidong, abu abung kenna kídíng lok ingki pakila bulu adgabla, mepe lagidong. Poriam kom aipak pe poripe aidong. Hupakke amikem kom kenpe aido, agikem kom bomsipe aido ai. Amikem kom kenpe lagidong. Aikem kom bomgape lagidong. Pori dem dake ekdom kompal hori ebi pori ai lagidong. Da hupakke mane dorak pumu elen binam keha, apo sieng elen kadal bulu ursimil aimai. Dake dem mane yiri pede emipe lagidong. Dem menggap bomdola poriam aipe poripe aido, ane abuke nene ponungem, eku serangem, ane abuke ate takamam mane mesi sipai do, kengap pe aido. Mane adung abang kídíngam kom, nene ponung kídíngam kom ai. Bari abe kídíngam kom, hiki hiding ne kadung. De huak biang kenna kenna nge dekena iskulam kulidak. Dena. Dem menggap bompaido. Telo belo genang ganja tíla, drugs tínggo ila, apo tínggo ila, ami mogo ila, ipa imang. Menam atí dem aipak, ebik mebom nam dem target wak unda ekdom pori dem aipe rigap paido. Delokke aike culture em Adi pe bomgap pai. Dem na, ngo sisana oma o kídíngam lubidon ai. Arope hi bíng nok lunam hi arodung. Hime takame tatge hipe aido ai. Takame apilo gegap pe aido. Agike atíem bom hipe aido. Poriem kom edet kodi paglain porila ami legangem kom kenpe aido. Ami legangem kendom agike menyok hipe aimang ai. Delokke tínggo dogola drugs atí kani ganja típe aimang. Kani ganja tímílo, ekum erang ekom edítko kosto dun, ankeke nokadun. Ane abu ekom takame duk ankeke noka. Delokke bíng airupe míído, ingkí tatkínamem nok hiloke ngom lubi pabila, ngok kenmanamem kom bojeko lubilangkul, ngo petom mang abid legape kom, ngolum takam lubikunam legape, nom airupe míído, iname nok yepenam longa hem kom aipe pinarune yemolangka, Donyi Polo ome oem kom aipe yemolangka emla, nok kísa kennako ome oem kom bilík langkuka emla, Donyi Polo lokom ngo kumlitung, airudo bíng de. Airudo, ngokom nom airu míído. Ngok ekum holo, hilo ngom tokbomla ngom legi legang ingkinamam ngo airupe mííyom hido ai. Dekepe ingkepe aidung. Ngok kenmanam lem tu ngo nom lubilangkom ager kamai. Ai, kennam ko kamilo tu anyong odong kom ngo lubiladung ai. De iname ngokom nom airupe míído. Sa airu da. Mami e, mami, no angom, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Temítoko mítuma, bemítoko mílama, temítoko mítuma, bemítoko mílama. Mami e, mami, no angom, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Ami genamem kabo, ami donamem kabo. Mami e, mami, no angom, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Arik lokom ngo atel, beda lokom ngo mitel. Mami e, mami, no angom, opan pe oton ma, Donyi Polo ya. Ainoke ayange tani gídaso botte yadung. Ainoke ayange taleng kitkuso botte yadung. Ainoke ayange tani gídaso botte yadung. Ainoke ayange taleng kitkuso botte yadung. Ainoke ayalok tani gídasim kamoto. Ainoke iyelok taleng kitkusim kenmoto. Ainoke ayange tani gídaso botte yadung. Ainoke ayange taleng kitkuso botte yadung. Ainoke ayalok tani gídasim kamoto. Ainok ilok taleng kitkusim kenmoto. Aino lekoda otokui, aino lekoda nitom tokui. Ainoke ayange tani gídaso botte yadung. Ainoke ayange taleng kitkuso botte yadung.